Chin Connection thlir le ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 23, 2025. Tlawngkai ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awmi pawl tla cu Thantlang peng Tlangrua B khua inn a kang. Colonel tel in ralhrang panga an that. HTC hohanakin raltlan pawl hnenah bawmnak an pe. Pyu Saw Htee 17 cun ralhrang phatsan in an tlan. Raltlan nunau pali tidai sungah an pil that. Israel embassy hnaṭuan minung pahnih an kap that ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Thantlang peng Tlangrua B khua inn a kang. Chin ramkulh Thantlang peng sungih Tlangrua B khua ah May ni 21 zinglam ah tualsung mipi umnak inn pakhat a kang i vutcam ah a cang tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun May ni 22 ah an sim. Hmunram um ṭuanvo neitu pakhat cun Thantlang peng Tlangrua B khua sungih Pu Bawi Lawm Bik inn cu May ni 21 zinglam nazi 2 hrawngah a kang. Hi meisa kang ruangah innsang sungkua le tualsung mipi hriamhma ngahtu cu an um lo nain, inn sungih thilri malte lawng an suah man i a tam sawn cu a kang thluh tiah kan thei. Tualsung mipi umnak inn kangmi hi nazi paziat cia a kang thawk timi cu kan thei lo nain, zinglam nazi 2 kiangkap ihsin a kang thawkmi a si tiah kan thei. Hi meisa kang hi rawlsuannak meiṭil an mit hrelhmi ihsin a thawkmi a si ding tiah kan ruat. Inn sung thilri cu a zaten an suah man lo. Asinain Pathian kilhimnak ruangah meisa kang hriamhma ngahtu cu an um lo. Tlangrua B khua tla cu Chin ramkulh Thantlang khuapi thawn peng 7 hrawng hlatnak i ummi Zophei lam fehnak lamzinpi ummi a si i, Tlangrua A le Tlangrua B vun kawm tikah inn khi 100 tlun umnak khua a si. A liamcia February ni 8 sun khalah Chin ramkulh Thantlang peng Vambai khua cu vok rawlsuannak ihsin meisa kang ruangah tualsung mipi umnak inn panga a rak kang zo tiah hmunram um ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Cuvekin Thantlang peng sungah meisa kang theimi sungin humhimnak tuah aw dingah a ṭulmi thilri pawl timtuah cia dingah le ralring zet i um dingah CDF Thantlang cun a liamcia May ni 6 sunah thusuahnak an rak tuah. Colonel tel in ralhrang panga an that. Sagaing ramṭhen Salingyi le Yinmabin ramkulh pehtlai awknak Myo Yamali lawnak cini phur motor pawl kilhimnak laksaktu ralhrang pawl cu nasa tukin bom kan rak puah i cumi ah ralhrang ralbawi Colonel Bu Ngian Ṭhun tel in ralhrang minung panga an thi tiah Ṭaine 2 PDF i ṭuanvo neitu pakhat cun May ni 22 zanah a sim. Anih cun a liamcia May ni 21 zinglam nazi 9 le minit 40 hrawngah Yan Si Wan pawng ihsin cini phur motor hrang kilhimnak laksak dingih a suaktu ralhrang le battalion 28 i ralhrang pawl cu kannih mipi ralkap pawl in bom thawn nasa tukin kan rak puah. Cutin bom thawn kan rak puahmi ah ralhrang council sungin ralhrang ralbawi Colonel dinhmun nei Bu Ngian Ṭhun tel in ralhrang minung panga an thi i minung pasarih pawl in thidok nung ngan in hriamhma an ngah. Ralhrang council pawl cu lamzin fehnak thei mumal loin an duhnak i an vahtoih ruangah tualsung mipi pawl khal ralring ten um dingah ralrinnak kan pe. Mawhnak nei lo tualsung mipi pawl khal harsatnak an tong thei i ralhrang do awknak kan fehpimi khalah khalhmaltu an si pangah tiin tuvek i ralrinnak kan pekmi a si. A tlun i ralhrang do awknak sungih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Ṭaine 2 PDF pawlkom, Brother Defence Force, BDF, Tota G PDF, Golden Star Force pawl ṭangkhawm i kan domi a si. Pehzom in ralhrang do vivo ding kan si ruangah tualsung mipi pawl khal ṭangtlangin nan theitawk i bawmnak in pe dingah zangfah dilngennak kan lo nei duh a si, tiin Ṭaine 2 PDF i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. HTC hohanakin raltlan pawl hnenah bawmnak an pe. Manipur ramkulh, Tengnoupal District, India ramri thawn pehtlai awknak hmun pakhat ah beunak hol raltlan Myanmar mi le sa pawl hnenah Moreh khuapi hrambunmi hmun tinkim komkhawm pawlkom a simi Hill Tribal Council, HTC, pawl i hohanakin May ni 21 sunah ei in bawmnak an pek thu beunak hol raltlantu pawl cun an sim. Beunak hol raltlantu pakhat cun ei in bawmnak pawl in pe, fangfai le pe phunkim pawl an si. Tuvekin minung nunnak ruat i bawmnak in petu pawlkom pawl hnenah lungawinak sim cawk lo kan nei a si, tiah raltlantu pakhat cun Zalen media ah a sim. HTC pawlkom sungih ṭuanvo neitu pakhat cun beunak hawl raltlantu pawl hnenih bawmnak hi Moreh khuapi sungih biaknak lam pawlkom, mawṭaw pawlkom le a dang hmun dang ih pawlkom pawl pekmi tangka, fangfai dip 93 le peyaza dip 24 pawl cu harsatnak tong raltlantu pawl hnenah kan bawm thei. Hi khua beunak hawl raltlantu Myanmar rammi le sa pawl cu nasa tukin harsatnak an tong tiah kan theih ruangah Moreh khuapi bawmnak petu pawl ih pekmi le kanmah lam ti theinak suah in bawmnak kan pekmi a si. Beunak hawl raltlantu pawl hnenih bawmnak cu Moreh khuapi Hill Tribal Council, HTC, pawlkom ih hohahnak in Kuki Chief Association, KKL, KSO, MYC le Kuki Nubu pawlkom pawl cun Myanmar raltlantu pawl hnenah bawmnak kan pe. Hi hmun ih raltlan camp ah hin Myanmar raltlan innkhi 170 tlun an um. A liamcia April thla sung khalah Indigenous Family Foundation, IFT, hardamnak lam pawlkom pawl cun ṭum hnih damlo tuamhlawmnak an tuah zo vekin Tengnoupal District Kuki Inpi pawlkom pawl in raltlantu pawl hnenah ei in bawmnak khal an rak pe zo, tiah Hill Tribal Council, HTC, pawlkom sungih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Pyusawṭhi 17 cun ralhrang phatsan in an tlan. Mandalay ramṭhen Meiktila peng sungah ralhrang mecia pakhat ih mawngmi mawṭaw thlalang ongtertu Pyusawṭhi hotu an kaih hnuah ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi minung 17 pawl cun ralhrang phatsan in an tlan hlo. Ralhrang kawngsil pawl cun Pyusawṭhi hotu Zaw Yu Htun cu a liamcia May ni 15 sun ah khan Meiktila khuapi luhnak checkgate ah an kai ih thubuai an rak tuahsak. Ralhrang kawngsil pawl ih an kaihmi Pyusawṭhi hotu cu ralhrang pawl in Section 505 kaci thawn thubuai an rak tuahsak ih online social cahmai parah cun ralhrang hnenih siahlaknak thu thawn pehpar aw in dokalhmi ca an ngan ruangih an kaihmi a si, tiah thuthang a rak thehdarhsak. Thu umdan cu hitin a si. Pyithu Sit Pyusawṭhi pawlkom le a naivai umtu pawl cun Zaw Yu Htun cu Meiktila checkgate ih kilhimnak a lak lai ah Mahlaing peng ihsin ralhrang ralbawi mecia pakhat ih tomi mawṭaw cu a thlalang a onter hnuah ṭongkam elawknak a suak ih ralhrang mecia cun ka thuhla famkim zetin na thei leh ding ti a ṭihter hnuah tuvek ih an kaihmi a si. Ralhrang kawngsil phatsan ih hnaṭuan suahsantu sungih Zeya Hing timi Pyusawṭhi pakhat cun ralhrang kawngsil pawl hi mi bum hmang le tur nei rul vek an si. Cuih rul cu a lu an tan tikah a tangmi taksa dang le a mei pawl cun khuitawk kan feh ding ti an thei lo. Asinain kannih khal cuih rul tur nei thawn kan bang aw nain an hlonmi rul mei ah a lu a um ve timi cu ralhrang kawngsil pawl in thei hai seh, tiah Zeya Htun cun amai social cahmai parah a ngan. Cuih hnu ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi Zeya Hing tel in Pyusawṭhi minung 17 pawl cun Meiktila khuapi Department Military ihsin an suah thu khal online par ihsin ralhrang kawngsil pawl ti hrim in an ngan. Raltlan nunau pali tidai sungah an pil that. Yakha ramkulh Yateṭawng peng Cingkhali khua ih kum 15 ihsin kum 23 karlak nunau minung pali pawl cu vakua ih an kholh awk lai ah vansiat thlak zetin tidai sungah an pil that, tiah hmunram um ṭuanvo neitu pawl cun May ni 22 ah an nemhnget thu an sim. Hmunram um ṭuanvo neitu pawl ih an sim dan vek a si le May ni 21 zanlam nai 4 hrawngah khuakiang vakua pakhat ih an kholh awk lai ah vansiat thlak zetin beunak hawl raltlantu nunau minung pali pawl cu tidai sungah an pil that. Vansiat thlak zetin tidai sungih pil thattu pawl hi kum 15 hrihruai Ma The The Wi, kum 16 hrihruai Ma Nging Nging Hlai, kum 20 hrihruai Ma Hla Hla Wi le kum 23 hrihruai Ma The Wi U pawl an si. Cingkhali tualsung mipi pawl hi ti an kholh awk tikah khua thawn a nainak hmun pakhat ih vakua ah an kholh aw ṭheu. Tidai sungih pil thattu beunak hawl raltlantu minung pali pawl hi sungkhat nai awte unau hlir an si tiah kan thei. Vansiat thlak zetin tidai sungih pil thattu nunau minung pali pawl hi Sittwe peng Timpung ṭan khuami an si ih Cingkhali khua innsang nu le pa pawl thawn beunak hawl raltlantu pawl an si. Tidai sung i pil thattu innsang pawl hi Sittui do-awknak ruangah Ceuhtaw khuapi ah beunak hawl ral an tlan i Ceuhtaw khuapi khal ah May ni 14 le May ni 15 sun pawl ah thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun raldohnak vanzam thawn bom an thlak ruangah Ceuhtaw khuapi ihsin Yateṭawng peng Cingkhali khua ah beunak hawl raltlan saltu pawl an si. Cingkhali khuasung i um tualsung mipi pawl cun vansiatthlak zetin tidai sung i pil thattu raltlan nunau minung pali pawl cu hmunram le khuasung um tualsung mipi pawl an si lo ruangah khuasung i dan le dun an neih vekin Cingkhali khuasung i mithi phumnak thlanmual ah ruak phum an siang lo. Beunak hawl tidai sung i pil thattu nunau minung pali pawl hi zangfak za le ruahhar za ngaingai an si. Khua mipi pawl cun dan le dun an neih vekin thlankhur sung khal i ret an sian lo vekin khuasung khal i a ruak luh an sian lo ruangah an ruak pawl cu thlanmual innte an ret men. Khuasung mipi pawl i an sim dan vek a si le vansiatthlak zetin tidai sung i pil thattu raltlan nunau minung pali pawl i ruak cu an hnipuan pawl thawn tidai sung i hlon an tum. Hi thu pawl ruangah hmunram um tualsung mipi le thihsan tongtu innsang karlak ah hmuhawk thiam lonak a suak i May ni 22 zanlam tiangah vansiatthlak zetin tidai sung i pil thattu raltlan nunau minung pali pawl i ruak cu an vui liam thei hrih lo tiah kan thei, tiin hmunram um ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Israel Embassy hnaṭuantu minung pahnih an kap that. America ram Washington khuapi Jews Museum pakhat i show an tuah lai ah a lenglam i um Israel Embassy zung hnaṭuantu minung pahnih cu meithal thawn an kap that, tiah Financial Times cun May ni 22 zanlam ah an phuang. Meithal thawn kah that tongtu mipa minung pakhat le nunau minung pakhat cu United States i tlunlam Jews pawlkom pakhat a simi America Jews Committee i caansar an hmannak ihsin an tlunlam ah tu vekin misual pawl cun meithal thawn an kah thatmi a si. Mi thattu a si ding ti an zummi kum 30 hrihruai Elias cu an kai zo i tufang ah Metropolitan Palik Camp ah an khum. Mi thattu a si ding ti an zum hlelhmi pa cun Palestine zalennak um hram seh, tiah a aw neih hmuahhmuah in a au, tiah Police Chief Pamela Smith cun a sim. Washington khuapi sungah Israel Embassy i thusimnak nei theitu Charlem Cohen cun kan rinsammi Israel Embassy zung i hnaṭuantu minung pahnih hi tihrim rori in an kiang lai meithal thawn an kah thatmi a si. Mi kap thattu misual cu kai in Israel aiawhtu palai le Jews biaknak humhim dingah hmunram um thuneitu le federal dinhmun nei a dikmi thuṭhentu le ṭuanvo neitu pawl hnenah kan zumnak kan ret a si, tiah Israel Embassy thusimnak nei theitu Charlem Cohen cun amai social cahmai parah a ngan. Israel President Isaac Herzog cun dik lo zet i mi thattu cu kan hmuh hlan lo kan hawl suak ding. A hmalaknak hi fihnung za ngaingai a si. Palestine le Israel buainak tisahtu sawn khal a si. A minung zawng khal in kan hua i Jews biaknak dokaltu a si, tiah Israel President cun a sim. Hi thu ah President Donald Trump cun Jews dokal i cangvaihnak tuahtu le dan buarternak thawn mi thattu cu a ranglam in a parah hmalaknak kan nei ding a si. America rampi a huatu le misual pawl hrangah US ah hmunram an nei lo, tiah amai Truth Social parah a tarlang. Police Chief Pamela Smith cun hi meithal a puahnak hmun ah ṭuanvo neitu palik pawl i an zum hlelhmi pakhat cu khatlam khatlam ah a sok her aw rero lai hmuh a si. Cui hnuah misual bur khat i minung pali pawl cun meithal an phorh i cutin an kah that hrimmi a si. Federal hliakhlaitu pawlkom FBI i Washington Division zung i Assistant Director Steve Jensen khal in hi thubuai cingfel dingin timtuahnak a nei zo a si. Meithal thawn an kah thatmi hi nupi pasal ding i ham-aw mino te lai an si, tiah Israel Embassy zung i hnaṭuan Michael Later khal in a sim, tiah Police Chief Pamela Smith i a sim thu EPA thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.